Ahaw? Eya'. Miinawaa, geget. Gikinoo'amaaganidog, gigii-noondaanaawaa na wendinigeyang i'iw iskigamizigan? Akawe Junior. Gigii-gikinoo'amawaag, akawe Junior. Eya', akawe Junior, Bobby. Awenen awiya? Eya'. So mii gaa-wiindamaagooyaan wendinigeyang i'iw iskigamizigewin. Ishkweyaang mewinzha, gii-sanagad. Memindage imaa biboong, gii-sanagad. Gii-kagwaadagi'indwaa ingiw Anishinaabeg, aanind gii-kawanaandamoog. Ogii-zanagendaanaawaa da-mikamowaad wiisiniwin debiseg da-minwanjigewaad miinawaa da-mino-ayaawaad. Mii iw apii gaa-ayaawaad inini bezhig, gaawiin gikendaagwasinoon gaa-izhinikaazod. Gii-pabaamose dash noopiming geyaabi go gii-ishpaagonagaag. Miinawaa gaa-izhi-pabaamosed. Miish imaa gaa-izhi-bangishing, mii sa iidog gemaa imaa sa gooning, gemaa ojiibikong, namanj gaa-onji-bangishing, miish imaa gaa-izhi-zhingishing imaa gooning, babaamendang giishpin wii-gashki'ewizid da-onishkaad. Mii gaa-apiichi-maazhi-ayaad a'aw gaa-izhi-gawanaandang. Biinish igo noondawaad aya'aan biidaasamosenid. Inaabid ogii-waabamaan Misaaben. Chi-mindidowan iniw Misaaben gaa-waabamaad. Ganawaabamaad dash Misaabe wiin ogii-takonaan mookomaan. Chi-mookomaan. Gaa-izhi-ombinang. Inini dash gii-segizi. "Oo hay'. Inga-giishkizhwig," gii-inendam. Gaawiin dash gii-inaabisiin, gaawiin ogii-wii-waabamaasiin giishpin wii-nisind a'aw inini. Miinawaa ogii-noondaan gegoo. Misaabe dash gaa-izhi-ombinang i'iw mookomaan. Ozhiitaad waa-izhi-giishka'iged biinish igo giishkizhang okaad. Ani-miskwiiwid. Inini dash gaawiin gii-inaabisiin biinish inaabid. Ogii-waabandaan gaa-izhi-miskwiiwinid imaa sa okaading Misaaben. Gaawiin dash geyaabi Misaaben gii-ayaasiiwan. Gii-aanji-ayaawinid mii sa noongom o'ow ani-mitigowinid. Miish wiin gaa-izhi-daanginang omiskwi. Nashke zhiiwaagamizigan i'iw. Gaa-izhi-gojipidang. Gii-nanaandawi'aa inini. Nawaj gii-zoongizi gaa-izhi-onishkaad. Miinawaa gaa-izhi-ganawaabamaad iniw mitigoon. Ogii-inendaan ininaatig. Mii a'aw Misaabe, dibishkoo go inini, gaa-ani-mitigowinid, mii gaa-inendang. Ogii-baa-wiindamawaan iniw wiijanishinaaben iw apii odaapinaminid wiisiniwin wendinigaadeg imaa mitigong, mii sa i'iw iskigamizigewin. Giishpin odaapinamang i'iw zhiiwaagamiziganaaboo, anishinaabe-ziinzibaakwad, ginanaandawi'igomin. Mashkiki ate. Ge-naadamaagoyang nawaj da-zoongiziyang, nawaj da-mino-ayaayang. Bimaadiziwin ge-ondinamang, ondinigeyang. Mii gaa-noondamaan. Mii iw. Oh wow, miigwech, miigwech wiindamaageyan. Inga-gagwe-minjimendaan i'iw gaa-ikidoyan. Bebakaan dash ingii-noondaan iwidi iskigamiziganing. Ingii-bizindawaa dash a'aw Deb White. Gaawiin niminjimendanziin ezhi-anishinaabewinikaazod. Idash a'aw inini ogii-gagwaadagi'igon bigo naasaab, ogii-gagwaadagi'igon. Gaawiin ogii-mikanziin gegoo ji-miijid. Idash baa-gii-inaabi omaa zaaga'iganing. Idash, "Aaniin danaa ge-izhichigeyaan ji-ashamagwaa ningozisag, nindaanisag, nindinawemaaganag?" gii-ikido. Mii dash i'iw gaa-ikidod. Awiya dash ogii-noondawaan odaanaang gii-niibawid. Miinawaa mii dash gii-gwekitaa dash ji-inaabid awenen gaa-ganoonid. Idash gaawiin awiya ogii-waabamaasiin. Miinawaa idash ogii-noondawaan. Mii go na iidog a'aw mitig ogii-gaganoonaan. Mitig gaa-giigidod. Mii dash imaa mitig gii-ikido. "Mii go omaa nimiskwiim giga-miinin ji-gagwaadagitoosiwan," ogii-inaan. Idash ogii-kikinoo'amawaan ji-bagone'iged omaa mitigong, idash mii imaa gaa-ondinang iskigamizigeng. Mii iw bakaan gaa-noondamaan. Miinawaa idash aadizookaan, giminjimendaan ina aadizookaan? Eya', Wenabozho. Wenabozho. Geget. Eya'. Ogii-aano-gotawe, o mii ji-zhigidang i'iw iskigamizigan. Eya', geget. Idash noongom zhebaa ingii-minikwen makade-mashkikiwaaboo. Idash ingii-aabajitoon iskigamiziganaaboo ozhitooyaan i'iw makade-mashkikiwaaboo. Aapiji minopogwad. Ingii-minjimendaan idash gaa-ikidoyan mii iw mashkiki. Mashkiki i'iw iskigamiziganaaboo. Mii wenji-aabajitooyaan gii-ozhitooyaan makade-mashkikiwaaboo. Gigii-waabandaan ina i'iw article gaa-izhi-miininaan? Geget. Ji-odaapinamang i'iw anishinaabe-ziinzibaakwad miinawaa zhiiwaagamiziganaaboo. Gibaakwa'igaade i'iw ziinzibaakwadwaapinewin.